Isa kamküra rübonü, ju ashang shang ha thade sho thasho ye. Aki khülang thasha, nüsa won she ta hung ta ko ching. Rung de bi la. Ashang thade kim ko bi ko. No ko khülang. Nüsa won bi. Ayo so, ini atani ju. Ju khülang anya la. Ashang thade she la ko. Ko shi kha. Sa. Te ko no. Min alala. Isa kam sese na kam kana jua. Kite mala, isa ju, ata kinang, tani so shang de king de so. Di so, tani de di so, so ba na, a di yo, ko di shi na tawa. Di se ba, di ya, ko shi mo, di la, mi, a di ki, la, a di de, ha de, di mo, di, isa ju, tu su ba si, di la, ga mo, so. Tele council na asi ki pala council. Ini punya pastor Mister Diaga, so, associate Mister M. Program. Tele isa alala kamu na. Ayang kinang de, kimati, kamu wati lo. Isa alala so to, kuching kumu wali sisyo, sisyo ani, kilim she mak she de, de ani siko kilim. Isa council, sisyo, yukum alala, ni kilim she mak she. Kaya kala, kaya kala, isa pastor Diaga, aji ju, isa kepon na taji nang de. Since 2011, 25 July, tujing na aji ju, tamba, 2022, 31st July, ko la. Tele aji ju kam shi chak la khat le, thank you. Tele isa ne, hok la de ha isa ju no, isa ko sa na shi. Aji kim chim shi, aji ni de wa. Thank you ko shi. Muchas. Shi no. Tele, shi wa shi no. Isa la, na, shi ya ko, shi ni. Ko shi, ko ta ki chim ne, pastors ko ni de wa. Arado, kusiwa si sa, pungro do si, pastor ni ke pastor na do, kusiwa si puri ni, atara ni ke, kiti ka na ke, sa ko alala ni, chuwa ko sa na ya. Isa kamküra do na, ju ashang shang ha thade sho thasho ye. Aki khülang thasha, nüsa won she ta hung ta ko ching. Rung de bi la. Ashang thade kim ko bi ko. No ko khülang. Nüsa won bi. Ayo so, ini atani ju. Ju khülang anya la. Ashang thade she la ko. Ko shi kha. Sa. Te ko no. Min alala. Isa kam sese na kam kana jua. Kite mala, isa ju, ata kinang, tani so shang de king de so. Di so, tani de di so, so ba na, a di yo, ko di shi na tawa. De se ba, di ya, ko shi mo, di la, mi, a di ki, di la, a di de, ha de, di mo, di, isa ju, tu su ma si, di la, ga mo, so. Tele council na asi ki pala council. Ini punya pastor Mister Diaga, so, associate Mister M. Program. Tele isa alala kamu na. Ayang kinang de, kimati, kamu wati lo. Isa alala so to, kuching kumu wali sisyo, sisyo, ani, kilim she mak she de, de ani siko kilim. Isa council, sisyo, yukum alala, ni kilim she mak she. Kaya kala, kaya kala, isa pastor Diaga, aji ju, isa kepon na taji nang de. Since 2011, 25 July, tujing na aji ju, tamba, 2022, 31st July, ko la. Tele aji ju kam shi chak la khat le, thank you. Tele isa ne, hok la de ha isa ju no, isa ko, isa na shi. Aji kim chim shi, aji ni de wa. Thank you ko shi. Muchas. Shi no ka shi. Aji ni de wa. Shi no atsu la shi no de. Isa ne ki de kan de asi de do. Shi ta de aji a ko ma, thank you. Ardo. ahi de thabu thsüde, kinü, makyo, tümüsüki, lümthsü lümthsü ju alala thasü ya, isa program executive ju ani de bishang kinang de la, mujunü, inü thabu lümthsü she, kheakü, isa yo diko, tüsho kheakü le, kamra kunyan alala thata mapü, tüshe, inü ju khülang manyela, Kheakü pastor amücha, makshe de, kojulang thanyela. Kheakü, Mr. D. Agam pastor, api, athakhi nangde, 2011 chingnü. Mülang kiulongto tsührü, citizen ni tsührü. Public bonü, api kamuli kinangde, api 2011 ching api, pastor rhimo ching. Azang rhimo, ya ki ha bang kiri ha bang so. O ju kim ching. Pastornü, kheakü pastor D. Agamnü, apinü tümü rhimopü lümkhi, tüsho kheakü apinü tümü thapü lümkhi, yurü tsührübonü mükheahkham la, apinü tümü rhimopü ya, api yakli yabo ju küdarü kheah. Kheakü isa citizen mihtsürübonü, api ju ki de api la, tümüsü ki, apinü tümü rhimopü lümlanü, o ju apinü mütuklodala kheah, rhimokuk de la la kheah, apinü tümü thapü lümla. Thapü de la la kheah, me ching shi ching alü, alü mung shi shi, alü la kyo de, ki de, anü mung kheah, isa alü mung shi, amü kyo shi de la, ade, isanü kheah do, de shi, ni, kamü cha ching ki de sho, aso mung ki, ha ha, isa alü ni zir, lüm kyo, shi ha kyo, chungbo lüm ki de la nga, isa la la na mung kheah we de la, kheakü, pastor, adi shi ni lüm kyo, de shi, nünü chukbukbol, beyinbishe phalüm ba tüsho, tümüsüki, nü ha chingnü binkheam tüsho, nü yulung tüsho beo, she, ha nü asüriki danguma, nünü beyinbishe ha yulung tüsho, ika binzin ine bide, tüsho kheakü, kuju, pastor aso, beyinbishe, adi ki, yurü tsibuk adi ika mali kinangde, adi she asü sa wa chinga roba, adani ko sibelani, ko tutu, New Formation, tüsho kheakü she, yulung tüsho, citizen tsührübo, mükheahkham tsührübo, o ju formation yimta tüsho, jumonü, nünü beyinbishe, nünü, chungbo wori chamnü, chamnü ba tüsho, de, ki, ino ho ju ni ki kalang tüsho. Kubang, kubang, yo time si, na, a nyama, ki, tsüwa la nide, binkheam roba, piki nangde, nide kisin chungbo, chungbonü, kheakü she alide, kheakü she, nü kilim, sima al, alide wa de, ha ki la nyam tsüko ba shi ki ya, kiri tsüko wonü nü kilim, kide makshe so, nü kide roja ko de shi mo da la la she, kiri tsüko wonü, nü kilim, kim nimung, shi nü kilim makshe de, müthakhi thsungkheak nü mulong tütoksü, isa citizen official nü, nü kilim, atsü aküp, nü atsü aküp müla, shi nü mulong tütoksü, isa citizen official nü, nü kilim, thakhi shi, Yimsung yo, khelang saka mangde tila, nü nung hu, asü de rüfi shu atsü wa shi, tiki, nü kilim shi sü. Kam nimung a shang rhimo ta abu side, nimung a nyewa la, yudu shogi, ha yu nung mung si, me ching shi ching alü rangzak de rhimo ta rhimo ching kheah, sa de nü kilim, kong in de rangzak a wa ni la, ko ju a se da lu rhimo ching kheah, mo rhimo. Yulong aban chini, soy yugo, yugo de jiuko. Isho. Aji isayo, Pastor L. Yunus, Abio Kenya. Isho. Mungabong, Pastor Beo Wale, Abio Kenya College. Pastor, sorry. He kamrani dia wale, yulung bosir, isho. Citizen bosir, yulung bosir bo, hayo wanchi, azato ne, sa like. Ching. Chungwang yo sal, yo to. Ching makshe, ching ni, ha mo yang ginung kung ching. Isa ku hi, kya chu hi. Adang di she, ching ni, a chan. Ang kusing kumudara stako, kusing kinyan kusing pero musikana sa. Ini dalaki, dalaki pasmo, kusing dashe, pero matike ki ating sa pungro, kaon. Baptist Church, pastor dia ke, ating tangi ko, ating sa beauty garden, sa lagi kinji de sho, ni mga sa musik ni musik la. Mungchi kiching, chungmung shicho, Samnang guru pastor rhimo undang la, de. Kheah la la shi, Samnang kheah la shi, akiro rhimo cho antiyo, de, kheah la la shi. Chu rhimo, sho ju ap, de, ashi, itzu, chu tangi, tangi. Api de tangi, sho da shi. Sabun, shi na ka shi, rung chi chi ki, te chak chak la, ai, kam chi ki ko. Ori ching sa la shi, am chi ki, ai, ko cho. Api kin atsüdak ching arnyam bini lang sana dedication bini chiki. Atsüdak mo. Yulung ching tsüdak ki, rhimo ki. 2011 kam der bale, tangi dar ki. Ano kam ching kya khala tu le, nikin jip ching abo tüsho isa mo abi na kya dar ki. Me kyu su insa, ano me kyu su insa la she, jaza jalo shimo. Kam ching kya khala tu kya shimo ki, khala ni na amu insa le. Isa theology khe bale, tangi dela. Tiche ne chak chak isa na shuto kunan de, isa ne shumo papi na kati, juna na lepa kati. O ne kam ching kati tangi khe, hana na lepa kati. Isa theology khe le bona, isa ne tayi gele, kam manya ba sam tangi ba she, hamla man ko pe. Akhe bo jang bo do de isa ki be, juna chuji lwa to kya ina. Tande shi na theology, kya mo ala she, kam tre kya tangi da shi. Ne yo cha se cha do shi bo, ne yo leadership, ne yo kingship. Ara la la bi la kya shi. Isa na kha shu bu. Ne jing ke kok ni ba le mak she de ya ko, ki de tene na. Isa na kuk na. Kyun, 1990 ching na 2022, 32 years. Chungkung la kam samar kya. Jude chuki, itok sala, asala. Demar mo bula kya. Iyo begen ju, aku ye, tangi ye, yu sigi. Kam samar kya ma sam. 1990 to 2023, 22. Har chuki, chumo ala ching, chungkung ye tu ala ching, chini ina samar kukla. Jumonü, ha ching gari ha ching bola, ha ching kya bishi kya. Junangde kam samar kya ma samar chuki. Jumonü limde ki tu, kete kishya kwa, kete kishya na kanda. Jumonü ching kya tu, inü ala tu. Samar samar ku. Yamuk chuma za je iram mi yam. I she, chakir shiri, iyo lumchi, politik lumchi, gari ki i she mulu. Lak lak i she mulu, yulum si i she mulu inü. Na mura taktu, isro la taktu. Itu babu nasi. Na mura taktu, mo isro la taktu. Ite mi taktu dasi. Isro ko taktu kore taktu dasi. Bodu niyo disi. Ilum nung ala la di nung la. Akun kere mo. I pastor sri she. Isa menchi, ludara keching ki mengemihi telang, tüsho keching ne. Tüsho shimo, isa meknenge de, shimo ki pochur pokyaba, isa ki ide yang yabla. Tüsho kira, isa anyi nala ki ponishe, kya kya lugo tside, atsibo, denji ki la, pochur po, isanü mi aluban. Inü api kim ching müza shiki ha kia bocho, tsiba, file tüsho appointment order bocho api ki ching chiba, tamura muchiba, junü aran tsiba. Yimkhiung Baptist Borü Amükhungto Mission Center Shamator, YBBA appointment 14/2022, dispatch number 417, dated Shamator, the 31st July 2022. Pastor kim ching uzashiki. Mathi 28 athen 19 ching Jisu Khristanü tiki yande rhimoshibu tüsho akin rü borü alalanü mulongde mika kyang kinangde, Mr. Kimosu, abuhmung Mr. Lolentong Salome, akekhi Master of Theology, M.Th, zübekhi kam nimung 10 March 1990, Ishiri Borü Pungro Town Baptist Church, ha Mülengkiri Baptist Church ching pastor rhimoshibu tsukyangnü, YBBA yakzan bung tiuki 15, clause 15, 2021 ching müliki yande, Amükhungto hode, khihni nimung 31 July 2022 nimung tümütsan ching de, dangi shibu kim ching waza shicho. Amükhungtonü mulong lamde waza shi kinangde, adungbu undre de, mulong chide, telen de, aram kyangde, tüsho Amükhungto yakzan anide dangibu chumonü mangeshang. Khülang, shimobu apuchin reshuffle term ju YBB yakzan bung 25, clause A B C, 2021 ching la kinangde, kambuku kyungde tangiba. Mahne, YBB yakzan bung 42, clause B, 2021 ching la kinangde, kim ching iza kamnü gratuity lochide alaba. Copy to the President YBB for information, the Pastor, Pungro Town Baptist Church for information, the personnel office file, signatories to Dr. S. Chapan, Executive Secretary. Kinginarende, ha Mülengkiri Baptist Church pastor shimoshibu tsukyangnü, ha appointment mülejik sho, ha ching akubu Pastor Tia kamnü shimo di araki, api kim ching tümüpür abungdo tinjikya, jurübo ha ching tripla, tüsho Baptist member küdükala, council küdükala, jurübo lala apinü sakamo kojela. Hachakabü ching chumung siba, abubu kya ka tsirimnü ramiba, chimo di aishibu, kinching uza shiki. Oto ni she chumung zaka tsütsü de, Mister Gumusu adi kini piyang fire chicho. Ine tamo tamo kiluan. Pastor nila. Khide maksha, ya kaji nang de yo, cholo jiyo, khide yo kiyo alala. Ta oto, mutalo ne. Jima ki kya shimo de. Teaching line ching dalo, summer si de dalo. Summer si ki line de tsala, shalo dara ko isa pastoral shuku line de tsala. Kini, i haching, yipde, nüsa mi ku kya yipde la ki. Nüsa ki, nüsa tam tam ki bodene. I haching ar ko to, i YTA conference ching, Hübale, isa ES nü, yo de la cheki, inase de la kido, ya to ko sung kyang na shimo ba. Alo mi mi zir, sung kyang ne yong, ta lalashe, mi sung kyang na, ashimo ba, isa ina lang kido, junangde, isa kor, manye khülangnü khülang, tu shak si achi de la kichi, isa lalanü nülang de, ni mo za shang mo za mo chi do, ha shwa. Isa lalanü, ilang yungde, nülang yungde, niyambuk lang yungde nü, iyambuk lang yungde nü, hapor lang yungde nü, pure means alala, het kambura nü beba. Kunung ching nü bere bo. Nüsa langnü ilacho. Ilangnü nüsa lacho. Limberü thsükhea. Public langnü lang limberü thsücho. Public müla khüla limberü dünü thsüdo. Example khülang. Student langnü lang teacher thsücho. Student müla khüla teacher müla. Junangde, jumonü, yangkünbe le yangkünbuh roroba, pastor le yulongthsürüba, yangkünbe yangkünbuh roba. Jumonü isa, inü, khide shangde thadimü. Khülangnü khülangnü nungji achikü khide inüba, i ake khichu, lala shibukla, lala bishibukla. Lalashe, lümlung chi achih ju khide inübah. Kiulonglim lo thsü lim yang yo ju idea ju khide müla. Jumonü kiulonglim yang, isa kiulonglim lo thsü kyangnü. Tüyo khide la ju ki. Nüsa kim zisho, nüsa mi kap zisho. Aji bachan, tiki ju. Aku bachin ka ju. Manye ba zide. Haching, isa yo. Kyaka. Kyomor, isa ex-pastor. Nüyo designation lang, zo kyam ki lama. Nüyo designation de. Pastor tiki ju. Nüyo designation ju lang. Nüyo zo kyam tiki lama. Atung lo bachin de, niki thaki niki ju ina. Nü ching shu ching iyip la. Nü ching shu ching iyip la. Nü lümlung atsü, nü shim atsü, nü mihkhah atsü. Nünü tanki azo chika. Ijua khyaka ayim zu ulama. Diki thara azo chila. Puru shu azo chila. Kali iju khyaka ayim zu ulama. Jumonü nüyo designation mülalashe, kim alala ching, niki lang kyo darwa. Ani ni ching sana, ado ching sana. Jutu choki nini, ha bu she. Akira ni, de mülüm shibu, chini juta ki jijo. Dima de nüsa kura, nüsa limdora. Nüsa kya mükyo, kya mükyo, sheki mükyo. Yulu mükyo, tsürü kya mükyo, sheki mükyo lu. Zümünyo kya mükyo, bu tsü de müla. Jumonü nüyo designation ching zokya mülalashe, nü lümlung ju isa pori ching lama de, ha ching lama de. Nü lümkhi ju isa ching lama. Jumonü, mütokya de. Nü mihkhah, nü lümkhi, nü lümlung atsü ju. Nünü ha ching künang de, lümlung, nü mihkhah ching de alakya. Junangde. Nüyo designation ba alalashe, nünü künang de ata künang de lümlung atsü jide khen. Junangde la. Jilo de wüsa. Anü kü mükya ki ching ju nünü she ju ching de to kyan lo. Anü kü mükya ki ching ju nünü she ju ching shi lo wüsa. Nünü tanki darü ba le kya ka ni bin kyan do le de sa. Anü kü mükya ki ju she nünü ju ching nü lang la to kyan ba ni sho. Lümlung ju müjide. Jiga ba sho, rama ba sho. Ju ching kü kü ki. Mülung müsa ba shi ki ju she. Ha ki ju sho. Jumonü mütoklo de. Nüyo designation ching down sa lalashe, bul bi jua le amu belama. Jumonü, ki mülalashe, isa lalanü akin, dangdun dangdun. Shimo de, ju bu de, khide inübah. Jakob kaku ching akin ang de. Ajua, aki benalang. Haki kiso, asor alala.